Dynnargh dhywgh hwi dhe'n Mis an mis ma, hag an prys ma yth eson ni ow tos dhywgh a-dhyworth agan studhyo. Ytho, pyth eus y'n dowlen an prys ma? Plak glas yw dislennys yn Botalek, Kay Sygh Pennsans re beu sawyes, hag yth eson ni ow kegina gans Esther dhe Vos Lowen. Ytho yth eson ni ow talleth gans an nowodhow splann a-dro dhe'n plak glas Brenda Wootton ha lyver nowydh gans kanow kenys gans Brenda ha skrifys gans Richard Gendall ynno, hag yth esa launch marthys yn Botalek yn Pennwydh an mis ma, hag yth esen ni ena. Dynnargh dhe bubonan. Sue re wovynnas orthiv dhe leverel neppyth rag komendya an launch ma. Ha my ow talleth dyski Kernewek nans yw 50 bledhen lemmyn, dell brederav. Ha my ow prederi a-dro dhe gonisogeth hag ertach Kernow, ow ertach, ow gonisogeth, an son a-dryv hedna o an kanow Dick Gendall ha Brenda Wootton. Pyth a allav vy leverel yn hwir, marnas dhe leverel bos Richard Gendall bardh an Orsedh, ha Brenda Wootton ynwedh bardh an Orsedh. Richard gans an hanow Gelvinek, gwrys bardh yn 1949, ha Brenda a gemeras an hanow bardhek Gwylan Gwavas yn 1977. Enor bras yn hwir dhe oberi gans hemma. Yth yw pur dha rag nebonan ny yll kana, ha heb gwari ilow ha taklow a'n par na, dhe gul ow rann. Wel, ragov vy, Brenda o neppyth meur a vri gans an yeth, drefen hi dhe gana kanow skrifys gans Richard Gendall, hag i a wrug gorra henna war album henwys Crowdy Crawn. Hemm o an kynsa ilow kenwerthek gans hanter an kanow ena yn yeth Kernewek. Ytho, hemm o, wel, lamm bras a-rag yn hwir. Yth yw lies kan Richard Gendall ha Brenda Wootton y'n lyver ma, hag awos y vos treuslytherennys yn SWF, lemmyn yth yw neppyth da rag an rann an curriculum ilow yn skolyow Kernewek. She had a dog and a roving eye, a red and two her shoulder. We will go Ass yw henna nowodhow bryntin! Ha lemmyn moy a nowodhow bryntin a-dro dhe Gay Sygh Pennsans. Martesen hwi a borth kov bos own a dhegeans an tyller na, mes lemmyn prenys re beu gans Linked Solutions, hag oll an oberoryon re beu sawyes. Lemmyn yth eson ni ow kewsel a-dro dhe Gorsedh Kernow, ha Gorsedh Kernow re dheklaryas oll an piwasow tevesigyon. Ytho my eth dhe weles Bardh Meur Kernow, ha hi a leveris dhymm piw re waynyas py piwas. Yma martesen 25 piwas rag tus neb a wrug y waynya. Nebes anedha yw aswonys gans tus erel rag y ober rag Kernow, martesen kemeneth po awenekter. Ha nebes anedha a wrug danvon y ober y honan rag piwas Kernow. Mes an dus hag a wrug danvon y ober y honan a wrug gwaynya testskrif aswonvos, hag an dus erel a wrug gwaynya Awen. An vedalen Awen yw pur deg ha pur arbennik, gwrys gans St Justin, yw gravyans yn sten. Loveday Jenkin a wrug gwaynya piwas rag hy ober rag an yeth Kernewek dres meur a vledhynnyow, hag yth esa hi ow kul taklow marthys rag an yeth oll hy vewnans. Ynwedh, Pat Parry a wrug gwaynya Awen. Pat Parry a wrug gul an gwiasva an Gorsedh Kernow rag lies bledhen. Hi yw ynwedh, gans Gareth hy gour, gul an Holyer an Lergh, piwasow Holyer an Lergh ynwedh, ha my a brederis bos ober splann, hag yma piwas Bardh Meur dhedhi. Yn yeth Kernewek, Leanne Wilson a wrug skrifa skrif splann, hag ynwedh Sam Brown, hag yma piwasow dhedha rag henna. Wel, ni a wayt, yma govenek dhymm, bysies krowsys, y fydh solempnita yn Porthbud yn mis Gwynngala, an 3a mis Gwynngala, hag y fydh neb solempnita ena rag an tevesigyon, ny vydh rag an fleghes, drefen bos kales, yma an brassa rann an fleghes a drig yn Kernow West, ytho re hir rag fleghes byghan. Bysies krowsys arta, y hyllyn ni gul solempnita yn Porthbud an 4a a vis Gwynngala. Mes mars yw kaletter gans henna, y fydh solempnita byghan martesen, mes res yw dhyn gul neppyth rag an berdh nowydh, hag an berdh neb a wrug merwel an vledhen ma. Meur ras Elizabeth Carne, Bardh Meur ena. Lemmyn yth eson ni ow kewsel a-dro dhe Govid, ha ni a fylmyas an derivas ma gans Rod Sheaff unn seythen kyns bos gesys dhe goodha oll an lettyansow laghel. Y fia dew beryl orth Covid. Tus pals a grodhvolsens bos an keskusulyans Bagas Seyth dhe Porthrepter skila meur a gas nowydh Covid yn Kernow. Synsys o an keskusulyans y honan dhe Porthrepter, an 11ves bys dhe 13ves mis Metheven an vledhen ma. Rag gwitha an boledigoryon yn salow, meur a withysi kres a dheuth, soudoryon hag erel. Pals anedha ow kodriga yn gorholyon dhe Aberfala. Yn despit dh'aga gwarnyansow a-dro dhe tommheans ollvysel, meur a boledigoryon a dheuth dhe Gernow dres ayrborth Tewynblustri. Y'n tylleryow ma, yth esa meur a brotestyansow ynwedh, gans kansow a dus. Treweythyow, res yw gortos bys dhe dhiw seythen wosa klevesi, rag gweles an styryow Covid. Ytho, 11 dydh wosa an hwarvos, asran yeghes poblek dhe Gonsel Kernow a dhiskwedhas an ynkressyans ma kasys kurungylgh yn Kernow. Ha ple'th esa an kasys nowydh? An mappa ma a dhiskwedh patron an seythen bys dhe 21a mis Metheven. Yma an brassa niver kasys yn tiryow liwys du war an mappa. An re y'n nessa le yw glas. Apert yw bos an tylleryow ma Porthia, gans Porthreptor ynni, hag Aberfala, ena Tewyn Plustri. Ha ni ow fylmya ena, yma 66 kasys nowydh dhe Aberfala, 65 dhe Ponsanwoodh, ha 53 dhe Borthia. Dell waytir, yn-medh an governans dhe Loundres, nyns o henna fowt vyth an Bagas Seyth. Mes, heb y waytya so, bos sodhek negys Konsel Kernow unver. Herwydh medhek ena, skilys an kressyans ma yw varyans nowydh an virus, hemm yw varyans Delta, klevesi Covid yn mysk an re yowynk, studhyoryon dhe Dremogh hag erel, ha tornyaseth dres hanter trymis skolyow. Kettermyn, yth esa kressyans a-hys Breten Veur. Py displegyans yw ewn? Wel, meur an re owth oberi yn tornyaseth ha Bagas Seyth o re yowynk yn kehaval. Ytho, ny yll henna assoylya an govyn. Gwir yw, ynwedh, bos kressyans Covid oll a-dro dhe Vreten Veur. Yn arbennek, kressyans varyans Delta o. Mes, wosa an Bagas Seyth, yth o dos niver kasys yn Kernow ogas ha hanter ughella es yn Pow Sows, an kynsa tro. Dy'golyow hanter trymis o yn lies tre a Bow Sows y'n seythen a-varr an keskusulyans. Yn gwirionedh, y'm breus vy, nyns yw res dewis skila eyl ha tewl y gila yn-mes. Nyns yw kressyans dres tornyaseth skila kres dhe nagha yn tien bos galladow kasys a-dhyworth an Bagas Seyth. An dhew a yll bos gwir yn kettermyn. Nyns o an Bagas Seyth da rag yeghes Kernow, ha nyns yw an tornyaseth da ragdho ynwedh. Orth an prys fylmya, yth esen ow kortos lowsheans an rewlys yn skon an mis ma. An governans a lever bos agas charj hwi, hwi agas honan, dhe witha salow gans ombellheans ha gwiska visour. Byttegyns ynwedh, an governans a vynn orthyn aga gwiska ha ni a-ji gans meur a bobel strothys yn tynn. Ytho, gortewgh salow y'n seythennyow ow tos. Rod Sheaff ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Rod Sheaff. Lemmyn my a vynn pesya ow mires orth Seythen Kews Kernewek. Mis Metheven o Seythen Kews Kernewek, mes meur a daklow a hwarvos, ytho my a dyb bos tybyans da ri dhywgh hwi neb derivas arta gans moy fylmys ha taklow ow hwarvos y'n hwarvos na. Ytho, lemmyn my a vynn leverel dhe bubonan a wrug neppyth: gwrys yn ta. Gwren ni gweles pandra wrug hwarvos. Seythen Kows Kernewek o sewen fest hevlena. Nebes hwarvosow a veu synsys yn kig. Nebes yw kolowi pub den a dheffo a-berth. Ha lies erel gwrys war linen. Zona hag Endelyn yn Statys Unys a wrug fylm. Brav. A wre'ta ygeri an daras? Brav. Meur ras. Meur ras dhis. Na, meur ras dhiso jy. Na, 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 na. Grasek ov. Na, my a wor gras dhis. Na, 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 na. Synsys ov. Na, my yw synsys. Meur ras dhis jy! Meur ras dhis jy! Meur ras dhis jy! Meur ras dhis jy. Meur ras dhis. Yn Kernow arta, hag yth esa te dehen dhe'n Gowsva. Myttin da, pandra vynn'ta? Te dehen, mar pleg, gans skonys. Gans? Yeah. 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 Da yw genev skonys. A Das ollgallosek ha pur Hag orth diwedh an seythen, yth esa solempnita gov synsys yn Lannaghevran. Dhe bub Kernow oll, yn agan pow ni ha dres oll an norvys, keffrys y'n enys ma ha tramor, yn le may mons, war dir ha war dhowr, lemmyn ha pub eur oll. Gwra benyga ober ha lavur aga diwla ha puptra oll gansa eus gwrys rag les Kernow ha rag les an norvys. Ro dhedha dha nerth, may krevhaho aga holon herwydh braster aga omgemeryans. Preder, towl, kreft, lien, gwari kyn fo. Ha gront dhedha may hallos dha wordhya yn spyrys hag yn gwirionedh, dre ras agan Arlodh Yesu Krist. Ha lies tansys Golowan a veu enowys y'n keth seythen, gans pysadow yn Kernewek. Otta kelmys yn kemyskys, bleujyow may fons i kowlleskys, ha'n da ha'n drog. Re dartho an da mil egin, glan re bo diswrys pub dregyn, yn tan, yn mog. Ha flammow bras. Ass yw tan dres. Wel, tansys Golowan, hemm yw agan ertach, agan gonisogeth, agan bewnans. Hemm yw marthys. O, my a gar an tansys Golowan. Mir orth henna, henn yw tansys bras. Matthi, ass ov lowen, fest lowen yn gwir, dhe vos omma orth tansys Golowan gwir yn Kernow orth diwedh, ha my yn Statys Unys yn Massachusetts, hag war Zoom. Ass yw marthys gans Linda y wul ragon ni. Hag fest bras yw an tansys na gans meur a vog ha martesen 12 tros-hys po neppyth hir, hag meur a dus, hag an solempnya, hag an bleujyow, wel, na allav kavos an geryow rag an lowender dhymm, hag henn yw hunros. An gwella ragov vy o gallos ostya agan Yeth an Werin warlinen dell yw usys, ha dre weles enebow koth ha nowydh keffrys, godhvos dell wren ni oll warbarth skoodhya agan kemeneth hag agan yeth. Ha'n mowysi? Wel, dell hevel, ymons ow patalya hwath. Kamm an Drevour ow terivas a-barth An Mis. Dynnargh dhe Gegin Esther. Ha hedhyw, yth eson ni war neb unn kampva ogas dhe Predennek. An kampva yw henwys Bos Lowen. Ytho, pandr'a wren ni? Hansel leun Kernewek. Wel, yma gwestiow ha ostellow ow kul hansel. Mons i ow kul hansel leun Sowsnek. Nyns yw henna da genev. My a wra pareusi hansel leun Kernewek. An dyffrans yw, yma gans ros regydh yn le hash brown, ha yn le selsik, my a wra pareusi podin hogh. Rag an hansel ma, an devnydhyow yw podin hogh, bakken, an dhew yw dhyworth neb unn kiger dhe'n Lysardh, Retallack's, an podin ma yw gwaynyer piwas, hogh podin. Aval kerensa, dhyworth ow lowarth. Skavellow kronek, wel, dhyworth an gorvarghas. Hag ynwedh, ple'ma an ros regydh? A, ha ha. My a'n bareusas a-varra. Hemm yw an devnydhyow rag ros regydh. Bleus hag amanyn, aval dor rathellys, keus rathellys, hag onyon treghys fin, ha leth, rag kemyska warbarth. Res yw dhis rutya an amanyn y'n bleus yn kynsa. Lemmyn an bleus hag amanyn rutys warbarth, keworra an aval dor, hag yma ynwedh holan ha puber ynno. Onyon, mes hemm yw shallottes yn gwirionedh, dhyworth agan lowarth. Ha keus. Ha kemysk warbarth gans an leth rag gul toos. Hag ena, shapya an toos yn pelow byghan, rag diwettha. So, res yw dhymm tomhe an badel. Padel fria bras yw, dhe gegina oll warbarth. So, yn kynsa, oh, martesen ty re glewas neb unn kulyek, ha my re ankevas an oyow. Ple'ma'n oyow? Oh, dydh da, yar. Yma yer oll a-dro an kampva ma. So, tomm yw lowr, lemmyn. An padel yw sygh, an badel sygh, heb oyl. So, ni a wra gul devnydh blonek an kig. Hag ena, ni a wra gwaska an ros regydh, gwaskys. An ros regydh yw dhyworth resayt gans Jerry Sethir. Mes ny wrav vy gul an keth tra poran. An ros regydh yw yn hengovek gwrys gans tus Kernewek war an tan ogas dhe verwel. Hag an remenans an tan yw yn rannyeth henwys chirks. Ytho, an hanow yw Cherky Wheelers yn rannyeth. Ty a yll aga pareusi yn hweg ynwedh gans resin, mar mynnowgh. Mes my a gar keus hag onyon. Neppyth kepar ha hash browns. Amerikanek yw, mes yn furv Kernewek. So, lemmyn, hanter kegys. Wra keworra an skavellow kronek. Y hyllir usya pyth a vynta. Aval kerensa, an diwettha tra yw an oyow. Mes nyns yw henna gwrys lowr na hwath. Wel, yn gwiryonedh, nyns yw da genev kampya. Pan en vy yowynk, 18 bloodh martesen, my eth rag kampya war Goon Dart. Hag yth ov vy, wel, nebes ownek awos an deves oll a-dro an tylda. Ha ny yllis vy koska oll an nos. Mes lemmyn, tra yw dyffrans. Yma kampvaow splann gans kowasow, privedhyow, puptra. So, parys yw lemmyn. Ni a wra skwych an tan ughel, na ughel, isel. Ny vynnav leski an ros regydh. Ha lemmyn, prys rag an oy. Wel, onan po dew. A wren ni gul dew oy? Yeah, prag na. Yma spas lowr. Whoa. An park kampya yw fest splann. An berghenoryon a wrug agan diskwedhes oll an tir a-dro. Yma koswik ena ha poll heyji, leow rag fleghes, gans lovan lesk ha, wel, lies. Unn jydh, martesen my a wra assaya kampya arta. Ytho, ottomma an hansel leun Kernewek, gans bakken hag oyow, ros regydh, skavellow kronek, aval kerensa, tesen, puber ha holan. Ytho, piw eus omma rag y dhybri? Yma nebonan omma. Matthi, ah. Hansel, barth an jowl, ny wrug vy dybri travyth rag seythen oll war-barth, na. There you go. Eus nown dhis? Yeah. Yma nown dhymm. Oh. Tomm lowr yw. A wrav vy kemeres, yeah, fork po neppyth? Yeah. Oh, okay. So, pyth a dal dhymm dybri yn kynsa? Wow. And, yeah, podin hogh yw da. Podin hogh. Yeah. Oh. Tomm? Na, pur dha. Yeah. Rag an ros regydh? No, this is gorfenna heb an kynsa, eh? Hag a vynn'ta kavos neb koffi? Wel, my a vydh omma oll an jydh rag hedna. Ytho, nebes ros regydh. Oh, henn yw, a yll'ta blasa an onyon ha keus? Gallav, gallav. Ass yw bryntin. Da yw genev an ros regydh ma. Ytho, henn yw oll rag an mis ma. Agas gweles nessa mis. Hag y fydh synsys yn Kampva Boslowen mis Gwynngala. Hwarvos bryntin ha Tregedna yw. Pennseythen Dregedna, synsys yn Boslowen. Ytho, mar mynnowgh hwi mos ha kewsel Kernowek heb lett, hepken, res yw dhywgh hwi kestava orth Esther Johns hy honan. Wel, henn yw oll an mis ma, gonn meur ras dhywgh hwi oll a vires orth An Mis ha skoodhya An Mis, hag y fydhyn ni obma arta nessa tro. Pyskadoryon Kaswydh a vydn difresya aga negys. Moy es yw drefen bos yn keth yn niverow hengovek nowydh. Res yw dhymm tommhe an sows. Res yw dhis perthi kov my dhe vos demedhys. Y fydhyn ni ow kelli oll agan gwestoryon. My a skoll dager drefen bos tyller mar deg. Gans an teylu pur war pandr'a hwer. Yma hwarvos splann rag tus owth omvetya. Hag assaya dhe dreylya, mar mynnowgh. Yth erviris dhe'm chalenjya dhe skrifa 30 erthygel. Y fydh pennseythen a neb sort nessa bledhen. Gwiryow Kernow, gwiryow kemmyn.